Всем салам алейкум! Сегодня, 22 июня, мы запускаем онлайн-флешмоб, приуроченный ко дню рождения лезгинского поэта Тагира Хрюгского. Стихотворение «Дагъдин кард». Дагъдин уьтквем кард, асландин рикӀ авай, тирди халкьдиз хьана ашкар, Эмиров, на душманрихъ галаз тухванва дяве, къазанмишна зурба гьунар, Эмиров. Жуьрэт авай намуслу хва вич зирек, немцерин чапхунчияр авур гьелек. Вафалу дуст, гьалал хьуй ваз дидедин нек. Гьахьтин кьегьал хьана дустар, Эмиров. Азиз я чаз рикӀ алай чи паравал, гьич санални авунач на ажузвал. Лезги халкьдин я вун кьилин винизвал, лётчиквилин чӀехи устӀар, Эмиров. Чан эцигна диде Ватандин рекье, хуьнихъ мурад я чи советрин уьлкве. Душманриз акси къвезвай вун лап кӀвенкӀве, ийиз хьана зурба къастар, Эмиров. Ватан паталди тир а ви зегьметар, халкьдихъ галаз тухвай ширин суьгьбетар. Диде, буба, амай вири килфетар, валай рази я юлдашар, Эмиров. Геройвилин тӀвар гьелбет я къе ваз хас, лезги халкьдин пара кӀани хва алмаз, душмандилай кьве къат къахчуна кьисас, гуда чна ваз шад хабар, Эмиров. Ваз хьана вун кард хьтин цавара, вун акурла, душман гьатна кӀевера, виш саралди амукьда чи мецера вуна къачур а гуьзел тӀвар, Эмиров. Ваз муштулух, душман чна алудда, мез вегьей кицӀ хьиз ам чна галудда, архайин хьухь, чна кьилиз акъудда ви кӀвалахдин амай кьадар, Эмиров. Къваз тавуна гьич са касни къерехда, намусдивди душман тергиз алахъда, Хуьруьг Тагьирани югъ-йифди кӀвалахда, чанда иви амай кьадар, Эмиров.